Xinechili itech motlakaualistli ipan moaltepe. ¿Tlen pano ipan San Lucas Atzala axkan? Senka tikpia tekitl ipan totlakauapaualis. Ika non tekitl senka techmaka pakilistli. Uan ipan notlaltepe senka titekichiuan ipampa teteome. Ipampa teteome, kema. Kema, ajá. ¿Akijken teteome, temachtiani? No, kate chijnaui, no, 18 teteome, 18. Tleka, 18, kema. Ipan se mestli de 20 días. Ipan xiuitl mochiua 18 iluitl. Kema, 18 iluitl. Ajá. 18 iluitl ipan se xiuitl. ¿Tlen pano ipan nin mestli? Axkan tiuits mestli, axkan febrero. Uits, ¿tlen pano? Uits iluitl, motokayotia carnaval, ipan carnaval, ipan totetlalilis, nin iluitl uits, uits se tlatoka, ¿no? Como dice, una ley natural, se tlanauatil, ¿tlanauatil Semanauak? No, tlanauatil iluikatl. Ok, ¿qué más? Tlanauatil itoka guerras floridas. Guerras floridas. Motokayotia atlachinoli. ¿Tlen kijtosneki guerras floridas, atlachinoli, temachtiani? Momatis nel melaualistli. Momatis nel melaualistli. Se va a saber la verdad. Moijtos nel melaualistli. ¿Uan tlen tikchiuan ipan nin iluitl tlen, cosa, motokayotia atlachinoli? Axkan tikpia tlaneltokilistli católico. Axkan carnaval, moijtotilistli. Ajá. Moijtotilistli uan mochiua iluitl ipampa motokayotia, motokayotia es cristianos y... ¿Moros y cristianos? Amo, ajá. Sí, ipampa sí. Katki axka moros y nin iluitl mochiua ipampa atlachinoli. ¿Uan kox yejuan tikchiuan seki tlamantli ipan moaltepetl uan amo cristiano, maseual? Maseualti amo kiajsikamati totlakauapaualis. Senka san mochiua tleka mochiua iluitl, ajá, y mochiua iluitl ipampa moros y cristianos. Ajá. Tlen nejua niktemoua totlakauapaualis uan onikajsik atlachinoli. Pues que la cultura de nosotros es las guerras floridas. Kuali. Ipampa nel melaualistli, por la verdad. Kema. Miak patiyo. Temachtiani, se papalotl ipan totlapokualemilistli kijtoua tlen ipan guerras floridas Ajá. tikinmiktiaya miak tlakame. ¿Melauak, temachtiani? Amo senka, amo, amo senka, amo kema, senka, amo senka. Nikmatineki, amo senka omochiuaya atlachinoli. Kuali. No, ikuak mochiuaya atlachinoli, ikuak, cuando, ikuak ome tlatokakej, dos gobernantes, amo moneltokan, no se creen. Ajá. Mochiua atlachinoli, uan ipan atlachinoli moitas akin kipia nel melaualistli. Kuali. Kuali, temachtiani. Kema. Temachtiani, axkan, ¿akin kipia nel melaualistli ipan moaltepe? Nel melaualistli katki ipan tekichiualistli, la tradición. Ompa katki nel melaualistli. Tlen axan nel melaualistli kimemetian teotlaneltokilistli católico. Amo melauak. Amo melauak. Amo melauak. Nejua nikinilia, nikinnonotsa noaltepetlakamej, tleka katej miak tetlapouani itech teotlaneltokilistli, katej miak tiopixkej, miak okseki motokayotiaj pastores. Tla nochi tlanonotsan ipampa totemakixtilis itech toteotl. Uan amo tikpiaj temakixtilistli, uan amo titekitin, uan amo tikchiuaj kemej technonotsan, y no hacemos como ellos nos platican, tleka kijtoua, pos amo tikmatij, amo tikneki tejuan totlatlakol, amo totlatlakol. Tleka tejuan tikneltokaj tiopixki uan tikneltokaj tlatokayotl. Uan ipan non tiopixki uan tlatokayotl senka tlajtoua itech papalotl. Uan in papalotl amo techchiuas nel melauak tlakamej. Y la religión o el gobierno nos hace hombres verdaderos. Kuali. Techchiua titlatsijkej. Nos hace flojos. ¿Tlen tlaneltokan mochantlakaj? Nochantlakaj. Mopiluan, mopiluan, temachtiani. Pues, kimati, kajsikamati nochi nome tlakauapaualistli, mexika uan koyotl. ¿Kox yejuan kineltokan itech, este, católicos o akmo? Akmo kineltoka, akmo, akmo, akmo. Yejuan nemi kemej católicos, kemej teotlaneltokilistli católico, uan amo kineltokan. Yejuan kineltokan totlakauapaualis. Tleka totlakauapaualis kipia miak tlamachilistli, patiyo, patiyo. Tleka yejuan tekitin, kampa tekitin, yejuan nejnemin ikan totlakauapaualis. Ellos caminan con nuestra cultura. Amo ika tlakauapaualistli koyotl. Uan intekojmej kinpaktia, y sus amos les gusta. Se nopil, este, kipia tekitl kemej ingeniero industrial. ¿Kanin? Ompa motekiti uejka, uan yejua senka amo okineltokak, este, católico, okitokakej, lo corrieron. Uan axkan kitemoua, okitemojkej, lo buscaron, uan oksapa okinotskej, y otra vez lo llamaron. Axka tekiti. Uan axka kema, kilia, kema nitekitis, uan xinechtlaxtlauikan okachi. Págame bien. Kitlaxtlauia. Kuali, temachtiani. Kema, katki ipan altepetl, este, Zacatecas. Uejka, uejka. Zacatecas, uits 15 tonali. Uits ipan teposuilopatlanki. Nikilia akin kitlaxtlaua, kitlaxtlaua, este, notekipa. Paga mi trabajo. Nochi kitlaxtlaua. Todo lo paga. Kuali. Kema. ¿Kox otiya ompa? Amo, amo, amo. ¿Kox tikneki tiyas ompa? Amo nikneki, amo nikneki niyas. Amo nikneki niyas okana. Amo, tleka ikuak nikajsikamati se tlajtoli nauatl, no, okachi nipaki ken amo niyas ipan okse altepetl nixtlamatiti. Okachi. Nikan, temachtiani, tikpia nochi tlen totech moneki. Kema, nikan nikpia, ipan nokan nikpia nochi. Nechpoloua, amo nechajxilia tonali. Kuali. Nikpia miak tekitl uan nipaki ipan teki, ipan noteki. Kema, nechilia nopiluan nechtitlani, maniyo ipan se altepekoyotl, nikilia amo nikneki, amo nikneki niyas. Amo, tleka amo nikneki. Nejua nikpia nika miak tekitl uan nikpia miak, nejua nikixmati nochi semanauak ipampa nauatl. Kuali ka, temachtiani. Nejua tlokuijki onikpeu nikajsikamati tlen pano nikan, temachtiani, kema, ipan Mexikatlampa. Kema. Tlasokamati miak, temachtiani. Amitla.